Maacungama una qanemcia qunguturaanek anipamek. Elli miknani nasaurluuluni, eniini anipangqelallruut. Anipaq, tang wani-gguq anipaq. Elliin atuutaqluku anipani. Tua-llu tauna anipaq, anipaq tauna uyaqiuraqluni, uyaqiuraqluni. Atuutaqamiu maurluma anglanaqkacagarluni, uyaqiuraqluni, uyaqiuraqluni. Tauna-gguq anipaa. Tua-llu-gguq cali-gguq elli miktellermini aqesgimek qunguturangqelallruuq. Taugaam aqesgit tuquqeryukaallruut tatamaqata, alingallassiyaagaqata. Ircarrat tutunkacagarluni, tua-ll' tuquqaqluteng. Taukut-gguq qunguturaqsunaitut. Cali-llu qunguturangqelallruut issurimek piyagarmek, piipiarmek. Tua-llu tegumiaqcuayaarraarluku-gguq tauna issuriq utercetaqluku imarpigmun. Imarpigmun ut'rulluku, ceńamun atraulluku, issuriq utercelluku. Taugaam assikenqurralallrua tauna anipani. Tauna-gguq anipaq, anipaq tauna anglanarqellruuq. Atuutaqavgu ungaqtarluni, ungaqtarluni tauna uyaqiuryaaqnaurtuq. Anglanaqluni ungaqtaraqluni.